Osiyo nigad. Siyo. Unau ne tsa dawado. Nihina ha. Galil. Walis. Gwed. Nais. Jilik. Gal. Jilik. Logio. Yon. Sa di ke ka na gat nigad. Kinakstayo, Kamama dudo, Tsalagi ta. Siyo e to. Siyo. Siyo. A te kwa Tsalagi la wa os ka boni si. Ses kin ta i stay la. Gai ke ta u se. Ta dudo. I chan ta jus dudo. Galvna. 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 Hina na gohidi geha. Lagi jan no his tsudalenv hina na. Gohidi geha. Ka gohi Aniyvwiya hina ta ti he tsudalenv go. Amati ta ti. Nana te he a han ka tin. Na ani na ka li he. Iskun ta ta ne gohi geha. Tesgin hiyusd ye wa ta. Ina ke. Ka ta ha geha an to ti ka he ti ka na ka le ti. Kin geha ni gehe ti ti na ka le he ko si na le. Tesgin gal ti squat tesgin na. No ko si na le geha sgin na na. A yes do ti ti. Na ne unik te ka sen ho le hawindi ne ki di na ka tio gehe. Na ne unik ta sgwisd te ka i te tu le te ti wi ti ti te na se. No te ti wi. Nole au le sgwisd le i te tu le ti ti wi ti te ti. Ti ta te. Tesgin ko si na le geha sgin na na. Kina ai to te gan te to te ti tu. Kina te gan tan. Ni na sgin ni ta na le wi ta ye la. Ai ni go la sgin ka ta ne. Sgin na da ku ne. A sgin ka ta ne he hiyusd te ko ta sgin tsudalenv. Ta sgin yo te ti yo ko si na le. A ti wo ta na. Tla ye ya tu na te te ti yo te ti go wa. Ai na sgin yo tu le ni ni ti zo ta na go. Sgin ta ta. Kila na ti ki yo his ti ke. Ya ta ha sgin na ta ne la e sgin ye lan ya. Ta sgin ge ka ta ya na. Ta yadulihv sgin lo kilo yu we. Nigasdi he tsaduliha ta ta ka han ko ki ti ka han ne lo. Te ha te kwa ha. Ha ga ya i si ti ta te kwa tsaduliha yusdi na. A sgin yu. Kui ta ya yo ha sgin na u we te he. U le na te digvdulo ta ta to la. Digvdulo gohi ge ni ja le a na sgin ha ta na ka tu le he. Hila sgin yu ta le nu ye ta sgin ta na ta ne he. A ka ye gehe. Uwodu ni yo ha. Nole sgwu tan dlot tan dot diske aniyoneg junilug ju nahiyu. Kina tan no tla ske u tlo yu si kan tu ni ye la aniyoneg. O nasgi ha tan al ka tu le he nu ni ye. O nasgi ske. Nole sgwu sgina hina digvdulo. A ta digotlvtane gehe nahiyu sgwu hi nole sgwu hi ka la. Na adigotlvtane u ko te na wo ti u tlo ya te. A sgina ta na ka tu le. Nole sgwu i ka a sgwu jik nu ta la ko na la ki la ki ya ta ta nu ta la nu ye ta hina digvdulo. Ko is ke ne o sna la geha ta itsaduliha ta ta ne ta ti su wis. Nole na ta ti ka to ko ta ta tan sagwu nu ye ta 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 ne le sa sgin yu ye sgin ta ta to sna. Ti ta te le sgin gehe sno he ti squat. A sgin ti ka ti he sgwisd ko sgin to gehe hi na na. Ama a ma sli to. Nole jusdi te hi ko hot. A sgina ka la. Ya, i ti tai al. Nole ti we wa se na na ste ho. Sau skoni ye. Asta ya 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 ne la tan te ho. Sgi i chit. De ga ste ho he ka la. Nole sgwu a wi ti chit ti go ho. Ti ta ne le ta gi. Jusdi a wi ti chit. To jutan de ga ste ho. Nole sgwu jusdi de ga ste ho. Nole sgwu ju ta le ne. Ju to tla se. De ge so. La hi o wi ga ti go ti. Nole i ga ti ga na hi sa i. Nole dik, tao dik yo ta, dik skua sa na ta, hei yus yo ta, dik ya sa la sa na la yo ta. De ge so, nole ka ting ha, kina jutan, nole jusdi gehv, nole sgwu ju nik sla hei ka ti ke so. Ta juwodu yi yos ke na na. Nole sgwu Anitsalagi, ni na na, jisgwa. Uni ya ti ta nau la ti he. Nau ni hui sa na, u na na ta ta ske he. Ki na na, tlu ti ta nau sa, ho sgina unilu ke. U na na skua ta ni he ske. A na stes ta ti he, u ni hui sa na. Sgi ti ka ti he, skui ti ta lek. Ta ni ta nole na jusdi na. Jusdi na un ta o. Ti ta ni hi ta ha ju nau he. Sgi yus ku ta nau ta ti he. Ai geha, ju ta lek na ta un ta ke ne ho. Sgi ti ka ti he, ta na ta te la kila on. I to ti yo, i to ti ko li. Te sgi ti ka ti he, es ki ka ta ni ye la, sgi sa sgi ka ta ya na. Ta yaduli sgi yi ti we sgi ti. Nigasdi we yus i te te so, i te tu le te te so ti. Ha, ko si na le ta de le na, ga yi geha ti ka ti ha. Hiyusdi jan de la ga yi kilo yus ke la ta yaduli sgi yus to ti. Ai ke, ai to de ji slus. No de ji slus, you know, ta ta ji na ga la, hawindi. Ta jan no sel sgi yo, to hen di sa ka win di. Nole sgwu jun ta jo yus, nigasdi hol di. Ya ta han, u ta ni ta yik sgi nga de, au klas de ho. U go si ta hen hawindi. Hawindi sen a go sko. Go yi chok ta, i che yusdi, ama ha hen gehv. Sgina ukayo his, no, ukayo his, ukayo style ni ka. Go hon ta ni ka, ta ni yo, i ka ta ni ska ho. Ai nigasdi ta te si to ho. Ta ti yo si ho. Sai hen ke. Nole sgwu hen ti nu. Sagwu ti, yu te ti hen, yu kil ya yo, gohidi. Hina ti nu. Sai ti no yi, yi le gehe, to win ti nu ti ta nu. Nan te ti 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 go, u ni ta hen te ka sgwisd ta osu. Sgi ti ka ti hen. Sai ti ti na, on hi ya le, i to ti hu. Nole soi na, ni ta ta na, nole ta, ti ku ni ya, ta yi to to ta, nole ti ta le na, i go na ta, na ta ta.